Wow, butik Pinky. Mir, butik Pinky ini butik yang paling bagus. Barang-barangnya dari luar negeri galo. Butik Pinky Triple Q, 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 Q. Wow, ngapo kita ke sini, Cek? Berhubung dedikasi kau tinggi, loyalitas kau bagus terhadap perusahaan, kenjuk hadiah belanja di butik Pinky. Serius, Cek? Mela aku. Wah, ini baru bos aku nian-nian. Nah, Mir. Wow, bagus, agam, kan? Agam nian, Cek. Ini parfum-parfum dari luar negeri, Mir. Oh, baju kemeja-kemeja ini banyak dari Amerika, dari Korea, dari Cina, dari Taiwan, dari, oh, ado galo, Mir. Wih, mantap. Aku milih, Cek. Milih be lah, eh? Basing. Jatah kau cuma 5 juta. 5 juta jadilah. Beh, habis. Oi, Cek Daus. Nah. Apa kabar? Oi, Bayu. Oi, ya, sehat, eh? Ya Allah. Oh, ya ampun. Iya, iya. Baru lagi, Cek. Belike anak buah di kantor nih. Cak mana, seneng di butik aku nih? Oh, Yuk. Nah, bagus-bagus galo barang-barang Ayu. Oh, nih. Dah, iyo. Cak mana sepatu kemarin? Masih pakai? Oh, masih, Yuk. Oh. Iya. Kadang-kadang kubingkai, Yuk, sayang. Iya, iya, iya. Ngomong-ngomong, ini, Yuk, aku nak betanyo. Ngapo banyak wong Partai Berkarya di sini? Oi, kami ni dari rapat di Hotel Swarna Dipa. Oh. Jadi, biasolah tiap minggu memang mereka ni ya bawa bapak ketua, ada sekjen, ada bendahara, dan ada ketua kota, belanja. Oh, jadi Ayu ini wong Partai Berkarya berarti? Cek dah tahu. Udah tahu, aku nyangka pengusaha be, Yu. Oh, Cek, aku ni banyak, aku ni gawean aku ni. Nah, di salah satu aku ni bini polisi, Bu Bhayangkari. Nah, punya usaha juga. Iya, dan berpolitik pulo, Cek, aku ni. Kontraktor juga. Oh, iyo, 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 iyo. Jadi, nah, di pengurusan di bidang apo di Partai Berkarya Ayu ni? Oh, kebenaran aku ni wakil ketua UMKM. Wakil ketua U MKM, UMKM pusat. Oh. Jadi, akulah wakilnyo dari desa Salo. Wajar, Ayu ini membawa UMKM, bidang-bidang ini cocok di bidang Ayu. Oh, itulah. Mangkonyo Pak Tommy tu seneng nian dengan aku ni. Karena aku ni usaha aku ni makin maju, Cek. Kalau pacak, Yuk, aku tu minta tolong dengan kamu tu. Ngapo, Cek? Kita lah cak berkeluarga. Iya, ngapo? Sampaike be, Yu, salam dengan Pak Tommy. Oh, kalau pacak tetep nambahi modal di perusahaan, ye, dak? Baik, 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 baik. Kor. Sampai. Iya, iya, iya. Cak mana kalau Cek Amir? Hah? Aku. Salam apa? Salam. Aduh, salah juga, biarlah aja, biarlah aku, ya, ya. Sudah, sudah, biar dikit kau ni. Iya. Ya, udah, ya, aku bela-bela dulu, oh, ya. Iya, iya, lanjut, Cek. Iya, iya, iya. Salam dengan Pak Tommy, ya. Oh, iya, iya, Cek, iya, Cek, iya, iya, iya. Iya, Kak Ujang, ya. Apa kabar, Kak? Sehat, Cek. Sehat, Kak? Iya, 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 iya. Mela aku sebentar. Mana, Kak? Eh, bela kagek, Kak. Oke, eh. Aku, ini, Cek. Ya, Kak, aku sini lah, sini lah. Iya, Kak. Kau dulu kan sales batu bataku. Iyo, Kak, memang iyo, Kak, dulu sales batu bata Kakak. 20 truk tu belum setor kau. Ai, dak 20 truk, Kak. Rasa aku 19 truk setengah waktu itu, Kak. Iya. Ati setengah truk tu. Iya, aduh, Kak. Cuman ado sekarung be kalau ado kalau. Iya, Kak. Jadi mana duit tu kau gelapke? Iya, kagek kubayar, Kak. Iya. Atau mak ini be, Kak, eh, menjago Kakak. Mano? Kakak kan lagi belanjo. Nah, itu kan ada anak buah aku, Kak, si Amir itu. Nah, dia nunggu sini, aku narik ATM dulu, Kak. Jangan lamo-lamo. Idak, Kak, palingan sini lah, Kak, di Lemabang ini lah, Kak. Lagi kau lamo-lamo. Jaminannya si Amir, Kak. Amir jaminannya. Mir, Mir. Mana Amir di sini? Ya, Kak, eh? Ya, jangan lama-lama, eh. Ya, ya, ya. Jangan, jangan ngotak. Oi, Kak, aku dak pernah, Kak, ngomong lagi, lah tobat, Kak. Ya, ya. Awas, aku tunggu, ya. Ya, ya. Mana, Mir, Mir? Nah, Mir, ini nota lah kubuatke 5 juta. Wow, banyak ni, oh. Kau lah beli barang-barang ini. Barang-barang ini branded. Lah iyolah, Mir, kau ni mak mano. Kau lah belanjo. Yuk, kagek, Yuk, eh. Bayarnya nunggu bos aku Cek Daus balik dari ATM tadi. Ngapa mak itu, Mir? Aku lah nak nunggu kau lagi, Mir, Mir. Maaf, Bu Wakil Ketua. Ada apa, Pak? Kebetulan Cek Daus ni pernah begawe dengan aku. Ada utang belum bayar dengan aku. Nah, jadi ngapo Amir ni? Nah, kerno dia ni yang tahu rumah Cek Daus, ya dia kutahan dulu dio. Jangan sampai balik dulu. Jadi kalau mak itu, Mir, kau tunggu be lah dulu. Nah, aku sial aku ni. Tunggu be lah dulu, Pak. Kau dak balik dulu. Selesaikan dulu, Mir. Sini. Urusannya tunggu bos dulu. Udah, Cek Daus, mana pun. Mir, berhubung waktu ni lah setengah hari. Ya? 3 jam, Pak, baru, Pak. Dak apo-apo, 3 jam setengah lah, tunjuk anyangan kau. Dak balik-balik Cek Daus ni. Caknyo nak mudike ini, nak ngotak ini. Atik dadak kena nunggu Cek Daus ni. Nah. Kau tahu rumahnyo, jadi kerna kau tahu rumahnyo, kau jadi jaminannyo. Pokoknyo kau jadi jaminan. Nah, kau mela aku, kau jadi jaminannyo. Bayar aku dulu pokoknyo, kau jadi jaminannyo.